Ɓiɓɓe Ɲagara anndi wonndema haray ko tummbondiral happanaangal, haray jamaa Ɲagara on hebilino e ɗowtugol kaɲum Excellence Général Aminata e ɗowtugol Général Boubacar, ɓay kamɓe nii ni hiɓe lontanni men ka laamu, hiɓe woni nder ton. Haray men arii ɗoo ɗen, Ɲagara fow mobilisike e memminike fii ardu ndun. Ko ɗun waɗi men tawi kala nokkeeli golle wonɗi ɗin Ɲagara, ɓe fow memmino. Ila e donzo, ɗun ko waaɲooɓe, ila e remooɓe, cannooɓe maa janngooɓe, e baylooɓe. Haray men accaali hay gooto, fii yo men fow men aru, men holla gouvernement on wonndema e ɓillaaji fuɗɗaaɗi ɗin, ƴettaaɗi ɗin fii no leydi fow yaara yeeso, tentinii maa mun haa hewta Ɲagara, haray meɗen e ɓaawo mun. Ko men arii hollugol ɗun lanɗo on, wonndema haray menen kadi men arii hollugol mo on faale amen. Jooni non, haray menen mari haajuuji, maa meɗen mari faaleeji. Ɗun Ɲagara no hatonjini e tarawooje. Tarawoo yahuɗo on Ɲagara, haray o lannii bonde. Meɗen faalaa yo watte. Meɗen faalaa lekkolji. Meɗen faalaa ponji. Nokkeeli buy ton haray lannii bonde. Haray ko ngon faabu men toranii, e men torii lanɗo on yo wallito men fii mun. Naam, haray hannde sattendeeji buy no ka sous-préfecture Ɲagara ɗon ɓay ɗen ngeli. Haray si on lanndaama, wano ɗii sattendeeji ɗoo fow, ko sattende honde ɓurɗon hatonjinde nii nii yo lanɗo leydi ndin wonan on sabu ɗun ɗon watte? Nii nii ko men ɓuri hatonjinde ko fii ɗatal ngal. Ɗatal ngal, yawgal ngal ka amen. Men humpitike ngal waawi feƴƴude ngal yaha haa Tegereya, ngal yaara Koyin. Haray meɗen faalaa projet fii ngal ɗatal yo wattane yiila muɗum ko neeɓa. Ɗatal ngal hettoo, ɗun wallitoo yimɓe Ɲagara ɓen e yahugol nokku kala ka ɓe faalaa e hoore jam. Si ɗun feƴƴii, haray meɗen faalaa ɓe toppitoro men lekkolji ɗin. O anndi si paykoy koy encadreraaka, ɓe jogitaaka fii no ɓe janngira, haray muraadu ndun waawataa moƴƴude. Haray on ngal tarawowal e ɗin lekkolji no humpiti kadi, men waawi heɓude kuuran si programuuji ɗin wallidiraama. Haray men hatonjini kadi e kuuran, e fii ka amen to. Honɗun marɗon ko toroɗon ressortissantɓe Ɲagara haa yetta résidentɓe Ɲagara fii tambitagol golle Général Mamadi Doumbouya? Lanndal moolanaangal e moƴƴal, sabu si Ɲagara fow jonnondiraali junngo, ila e ressortissant haa e tabutuɓe e résident, haray mi waawataa wallinde, mi waawataa heɓude nafooreeji ɗin. Ko ɗun waɗi si on wattanii yiili e ngal ɗoo jokkondiral ngal no huuwondiral ngal no tabiti. Haray men lanndike non population Ɲagara on fow ɓeydugol jonnondirgol junngo fii no Ɲagara ɓantora e hoore soobee. Ɗun waawi gasude woo si weldaama, fijidaama, jalidaama, mo bee waɗi ko waawi ko. Ɗon e holla e lanɗo on yo o jaɓu, e politik no waɗeede, no yamiraa kadi ka sariya. Haray fii yo leydi men ndin waaw ɓuttude, o accay mo bee waɗa haqqee mun, o hetta haqqee mun on e ngal banngal. Haray si tawii tabitii ko fii muraadu politik Aliou Ba en e woɓɓe goo nanngiraa, haray lanɗo on no toraa yo implique, ko kanko jogii dernier recours on, ko kanko jogii ɲaawoore sakkitorde nden, o hoynana ɓe sifa ɗun ɗon kadi acca. Lagine fii yo yaaru yeeso e yalten e tooɲindirgol, yalten e hulɓindirgol, mo bee hetta haqqee mun on, leydi ndin fow wona huunde wootere, yaara yeeso.